Na, Dayang ini, namda aku, naman aku sin kaingatan niya ra kita nagkukuan. Kaya mga kay kuto nagpapanayam, nag-aapas-apas. Pag-ubus niya ra kita pagpasal sin amun tubig ini. Pero misan makuan ini, ugab da kari. In kapas ini, mas lugi na rin ukabin eh. Ang damandang ini, Dayang ini, ya. Pagkuan mu, kasi di' malakay. Ay, masandu ku ini. Nagkapirit-pirit na, kapilahan bitarun ba itu, bari? Amu manga kapatad ku ini, kudak ku ini. Marayaw isab bulan pagtitiyaun bihaun. Kalu-kalu ini, rangaw manga magpakakaku'. Ampa masawa sa ini, amun kudak nakauna pa. Amu law nga kanyon, in pa, ingan. Kanyon ka ini. Hawnu na bara nga Kapitan Rasmi? Kalu-kalu ini, mahawut in kuruna ha way-un. Hello. Ay, Kapitan Mario! Ay, yari, assalamualaikum. Ay, Maas, yari kaw. Ah, yari aku. Unu ba ini? Sung-sung ku ini magkamatus sin sika ku ba? Unu si matag kaymu, ah? Secret! Secret, eh. Secret. Awn ini sung gawi, gawi sung kaymu. Ari, una tu. Awn sung gawi sung kaymu. Ari kita makay. Hawnu? Di' kita, di' kita. Pero kan kita sin tau. Yari, sung ku maniyaun. Oo. Manaun na isab tau. Manaun na isab aku. Ay! Uy. Ha, umbul sa tu. Ay, tuna. Ah, napikil mu. Bilib, bilib. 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 Manjari. Sakali. Awn susukatan kaku'. Yaun na in sapi'. Oy. Yaun na in bungas. Oy. Yaun na in dahun marang. Oy. Yaun na in dahun jati. Lansa. Lansa. Ay. Sa' giyaus ku na sa katan. Upa. Unu? Tangki. Ambuk na in way ukilakan. Unu? Mamatta'. Mamatta'! Ay, aw, kanya, kaya tamu makakampung. Katu' ku parang yu' tu bagul. Magpayman aku mampa sapa'-sapa' yaun. Pata'-pataun ku siya ruun, kitaan ku in style niya. Kitaan ku biya' lupa niya. Kaan ku siya bakul marayaw na, ha sapa'-sapa' yaun. Oo, katu' ku rang in anak ku, masawa na siya in papataun ku ini. Hi Inah Dayang, ha pagtiyaun, mamatta' na ini, way hinaran, sin manga balu iban bituanan. Matu! Kari ba kaw, ayaw na magbaybay run, ayaw na magtugna'-tugna'. Iban niya ku matu, pataun ta kaw run ha sapa'. Ay, rin piyasu. Ayaw na magbaybay run, biya' nagdurupang-dupang. Tumasa sa kana, maray na ku ma-Islam. Sumuna kaw, ayaw na magbaybay, ayaw na magbaybay, ayaw na magbaybay. Butangan na in manga pagtugna'-tugna' mu yan. Matu kita pa sapa'. Mag-unu? Bayguan ta kaw didtu, pataun ta kaw, kitaun ta in style mu. Kitaun ta rang in pulma mu. Ha? Pataun ta ba kaw. Magbiyahan. Kalu-kalu ku makakatu manga magtiyaun. Biyahe. Ha? Hinangun ta kaw, ha, hinangun ta kaw rang mudi. Kaingatan niya, sa itu, Plaza Rizal. Hi Lukman? Oo. Way na wa nagkuha bihaun. Way na, namatay Lukman. Wala na, nagparakan na kuhan. Ana, un mas mabaya' tu kaingatan ku, hapitun ku na, salda maturak pa jundilan, magkawa' sin bravo. Na, malikat na. Pagkatu ku, lamayan ku na ayaw na sapa'. Ha, bata' ba? Ay, ha sapa'. Katu' ba kaw, ari tu kaw, ha? Pagpulma kaw run, kitaun ta in pulma mu. Ampa ta rang i-upload ha manga Facebook. Ha, pataun ta kaw, ha? Kadtu kaw rang, ha? Sapat-sapat kaw run, ha? Ha? Hoy! Ah, nabiyahan, ho? Narang, tagus kaw rang mama tu. Ah, masusug yaun na. Manyaun na isab. Ay, kulang ku na in bossing. Hello, boss. Di' pa aku makatumpa jundilan, ha? Uli' pa. Kuha na dyan. Oh, bat nakuan ba aku sin hambuuk masin, eh? Okay na. Bat jari bakan? Ikaptira. Awn nagkakaymu, mamatta', magpatta', magpapatta' kunu'. Magpapatta'? Oo. Awn sang kudak na mu, awn kudak na mu kunu'. Ana, na, na. Magpapatta'. In aki ku kaniyu, ikaw in muri diya pa Lukman. Amun bakas mamatta' diya, ha Rizal. Ina pa Lukman. Magpatta' ba, magsiyut? Magbiyahan. Oo, magsiyut. Unu? Katu eh. Makasin na kita. Sin mu kita dihilan. Di' pa aku makaparais, ha? Mag-meeting na kami. Hisiyu magkawa' yan? Basta ba, handsome boy! Hisiyu ba ini? Hisiyu magkawa', magkawa'? Ay, basta ba! Baytai na ba aku? Bayta', subay magbayta' pa! Baytai na aku. In importante, makasin ba kita? Di' ba, ay ka ba aku, kaingatan ku, bat na kami, bat na pagkatu ku, way na pag-asubu-asubu, pataun ku na direct. Hisiyu pangantin, maniyaun. Hisiyu? Magbayta' pa aku! Ah, baytai aku, baytai aku. Di' ra aku masaktan! Bayta'! Hisiyu? Hi Maas Usog! Hi Maas Usog? Nag-unu hi Maas Usog? Ay, ikaw na! Siya maniyaun! Pataun mu! Utu, katu' ta hi Maas Usog! Maniyaun na kunu'! Sung na, katu' na tu! Iya! Ma, sung na! Mama, aku kimita'! Ang hay di' tagaran hi Kapitan, kuwan tu, Kapitan Mario. Kalu-kalu ra man ini siya makalawag kuwan. Hello nga, masagbut ini manga kuwan ini. Uhay! Oy! Ay! Masapat kaw, ha? Yari na kita ku ha kuwan, ay. Hawnu? Taplakan. Hisiyu ta yan, hisiyu. Ay! Pasi na yan. Ha? Eh, kari na ba kaw sulga ku? Ay, muna ba aku? Wala' ba? Yari maniyaun, kari kaw. Hello. Ay. Kari na ba kaw? May, ma'am. Ay, muna ba aku? Eh, nakaingat aku manyaun kaw. Mamatta' na kaw. Ah, ha? Patay kaw. Nakaingat aku, kurang manyaun na kaw. Buri di Lukman. Nakaingat aku manyaun na kaw. Kiyawa' aku hi Kapitan Mario ini. Unu na kaw kunu'? Ha? Kaya lupa mu na. Wala' aku. Ba, kuwan? Ha? Wala', kuwan. Kuwan, biya' diin ba ini? Ikaw rin, biya' pusu ku. Eh! Ha? Di' aku mabaya'. Peta. Di' aku tu mabaya', di' aku mabaya'. Peta. Kasi makasin kita rin kaniya. Basta mu kami bayaran. Ah, bayaran. Ikaw, sa' ikaw in babai. Eh, di' aku mabaya'. Ha? Kari.